พี่น้อง ซุมเจ้าเบิ่งด้วย เอา ซุมเจ้าเบิ่งด้วย แม่นผู้ใดเนี่ย แม่นผู้ใดเนี่ย แม่นผู้ใด แต่งตัวเป็นผู้หญิง แต่งหน้าแต่งตา โอ้ย ตอนแรกคันบ่ฟังเสียง ข่อยบ่ฮู้เด้น่ะ คันให้เห็นหน้าซื่อๆ นี่บ่ฮู้ นี่ พระเอกสมัยซุมื้อนี้เฮ็ดจนปานนี้เนาะ บ่แม่นพระเอกธรรมดา เป็นหัวหน้า เป็นผู้บริหารพร้อม ซุมเจ้าว่าแม่นไผ นักร้องเสียงวิหก นก พงศกร พี่น้องเอ๋ย นก พงศกร นี่เป็นคนที่ทุ่มเทกับการแสดงมากๆ เลย พี่น้องเอ๋ย แต่งตัวเป็นตลก เป็นผู้หญิง ค่ะ กระเป๋าห้อยศอกค่ะ เป็นคุณนาย เป็นมาดาม ใส่สิ้นกระโปรงค่ะ ใส่ชุดคือสิ้นกระโปรงนี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้แต่งหน้าแต่งตาอืดหืดอาดหาด โอ้ย เทิงปากเทิงคิ้ว จักอีหยังเป็นอีหยังบุ พี่น้องเอ๋ย ที่สำคัญ มาเล่นตอน 6 โมงกว่า สิ 7 โมงแล้ว แล้วบอกว่า ปกติเราตามสัญญาเลิก 6 โมง แต่นี่บ่ได้แถม อยากเล่นซื่อๆ มีปัญหาบ่ อยากเล่นซื่อๆ เนี่ย ว่าซั่นว่า ซุมเขียวเต้ย อย่าสู่เขียว เขียวหยังกะด้อ เต้ย เต้ย เต้ยน่ะ ว่าซั่นว่าน่ะ อันนี้เล่นซื่อๆ อันนี้เล่นซื่อๆ ว่าซั่นว่า อย่ามาเขียวเด้อเต้ย มื้ออื่นอย่าสู่มาเด้อ มื้ออื่นบอย ศิริชัย อย่าสู่มาเด้อ บอย ศิริชัย ด่าหลายกว่าข่อยเด้อ ว่าซั่นว่านั่นน่ะ เต้ยหยังกะด้อกะเดี้ย มึงมาสั่นขานั่นจนปวดบ่แฮง ลุกก็บ่ไหวแล้ว ซั่นว่า วัน ถึงเวลาอำลาพรากจากแล้ว ปกติมันต้องเลิกตั้งแต่ 6 โมงเช้า แต่ว่าอันนี้บ่ได้แถม อยากเล่นซื่อๆ มันเป็นหยัง มีปัญหาหยังบ่ นี่มันว่า ถ้ามีปัญหาก็ไปข้างหลัง หมอลำนักเลงเว้ย อันซุมฮ้องเต้ยนี่มื้ออื่นอย่ามาเด้อ ซุมฮ้องเต้ยเต้ยหั่นน่ะ มื้ออื่นนี่บอย ศิริชัย ด่ากว่าข่อยอีก มักเต้ยว่าซั่น เมื่อยขาเจ้าของลองว่าซั่น บัดยามเล่นให้เขาเล่นแหน่ อย่าเขียวแต่เต้ยหลาย ซุมเต้ยนั่นก็ได้ เต้นจนว่าพอเหียพอแฮง เต้นจนว่ามดลูกโยด เต้นจนว่าหอยโยดแล้ว เต้นจนว่าหำโยดแล้ว ยังเขียวเต้ยเต้ยเต้ย ยังเขียวหยังกะด้อกะเดี้ย ให้เขาเล่นแหน่ ลางเทื่อก็สนิทส่วนหมอลำ ที่หมอลำเขาก็อยากลำ อยากเป็นนิทาน บัดยามตลกก็อยากเว้าอยู่ อันซุมเต้ยเต้ยเต้ย มาเขียวตายหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ มันเป็นบ้าเต้ยติ ลางเทื่อเขียวเขา เต้นใส่เขาเว้าก็มี เต้นใส่เขาเล่นนิทานก็มี ซุมอันผีปอบนั่นก็ได้ เจอนก พงศกร ให้ไปซะตัว เราบ่ได้เล่นแถมนี่ เราอยากเล่นซื่อๆ เล่นตอน 6 โมงกว่า สิ 7 โมงกว่า แม่นเล่นอยู่จังหวัดใดนี่ บอกข่อยแหน่ ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยเห็นเขาด่าซุมเต้ย ข่อยสาใจดี ลางเทื่อก็ให้เขาเล่นแหน่ เห็นว่าก็ได้เนาะ เฮ้ย ซุมเต้ยก็ได้เนาะ นั่นละ เป็นเอามาเว้าเรื่องตาฮักตาฮักของพระเอกนก พงศกร พี่น้องเอ๋ย อย่าเขียวแต่เต้ยหลาย อย่าเขียวแต่เต้ยหลาย แล้วก็เป็นการเล่นฟรีให้เฉยๆ นะ จาก 6 โมงถึง 7 โมงเนี่ยนะ แล้วก็ชื่นชมการแต่งตัวที่สุดยอดเลย บ่ได้ติได้ฮิว่าเจ้าของเป็นพระเอก บ่ได้ติได้ฮิว่าเจ้าของเป็นหัวหน้า เป็นผู้บริหาร ทำได้สุดยอด ชื่นชม นก พงศกร เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ